K'aleen taq aweh was taq nuchaaq', jarub' chi kooj awilom taq chiwach i q'iij wili, niyeew jenaj rusuqkiil ak'ux taq. Wilkooj ayu' chiwach i loq' laj yuuq' k'ixkaab', re' Chi' Ixiim. Re' wili b'ihnaal, ma' ku re' ta hoj xojkojwik reh, ma' re' ta chi qawach i hoj, re' hoj k'achareel yu'naak. Jank'anaa chaloq q'iij, kikojom chaloq qamaam qati't. Ayu' nqil i mayijinb'al wili. Re' wili rehtalil i kimayijinb'al taqe qamaam qati't. Ru'um chi ayu' k'ih taqe qas qachaaq' kik'ulik, nk'ul ki'an kimayij. Rajlaal q'iij, wilik pan q'iij, wilik chaq'ab', wilik pa rokik i q'iij kik'ulik ayu' chi ripahqaljiik chi jariik nkaaj. K'ih b'uhr wach taqe pahqanik nb'anarik chi riij mayijinik, y ayu' nqil wilkeeb' taqe rehreh wach k'atb'al ye'aab' taqe ha' nkik'at wii' kimayij taqe qas qachaaq', ayu' wo' nqil i rehtalil taqe loq' laj tik mu'uun reh rixiik' ak'ach, rixiik' taqe kixlaan, wilik taqe kul kikanaab' ar reh rehtalil taqe nik' nimaal k'isinaal nkipahqaaj taqe qas qachaaq'. Re' nkiq'or taqe qas qachaaq' jank'anaak cho q'iij eh ku yu'naak chi q'iij noq kichalik ayu' Chi' Ixiim rajlaal haab' chi ripahqaljiik kiwa', kihaa', chi ripahqaljiik kihoob', kilajeeb', chi ripahqaljiik kik'achariik kak'uun kixq'uun, chi ripahqaljiik wo' kab'iix, kitik, kimu'uun, kikinaaq'. Re're' kamaj noq kik'ulik ayu', re' kamaj noq nkib'an kik'at ayu', nkik'at kipoom, nkik'at kikantela, nkiyeew wo' reh Qajaaw nik' nimaal k'isinaal ha' wilik inelik cho chiwach i loq' laj kiyuuq' kik'ixkaab'. Re' Chi' Ixiim re' wili jenaj mayijinb'al yu'naak chi q'iij, atoob' ta ku wach yuuq' kahninaq chaloq jank'anaa, aha' aj nkib'an wii' kimoloj iib' taqe chaloq i peet qamaam qati't, re' q'oreel i wilik chipaam i huuj. Re' mayijinb'al q'oreel nik' nimaal k'isinaal i kitusum wach taqe qamaam qati't, eh je' rikab' wo' i tz'irooj riij, ayu' wilik molb'al kiib' taqe i maam k'een, jank'anaa xkimol kiib' ayu', je' rikab' riq'or i qaq'orb'al pan Poqomchi', ayu' ximol riib' i ajwaal ma' Chak'naal K'amal B'eeh. Ayu' xkimol kiib' re' ajwaal ma' Munchuu aj Santa Cruz, eh je' wo' jaaw ma' aj Kaqkoj aj Chi' Chooh, eh je' wo' re' jaaw ma' Juan aj Poop B'aatz' aj Chamelco. Re' wili ye'aab' molb'al iib', re' q'oreel riq'or taqe nik' nimaal k'isinaal i ritz'irariik riij i qawih'ik, i ritz'irariik riij i qawii', i qaloq'il i hoj aj Poqomchi'. Je' re' noq nqil ayu', was taq nuchaaq', taqe yuuq' k'ixkaab' ayu', ayu' Tactic, yohb'al wach taqe yuuq' k'ixkaab', mayijinb'al, wilik i yuuq' Chiq'an, wilik i yuuq' Jawte', wilik i yuuq' Paminix, wilik wo' taqe yuuq' k'ixkaab' ayu' chi qawach re' i Enepek nkiq'or pan kiyuq'ul taqe aj Q'eqchi', wilkeeb' aj Poqomchi' ar, y je' wo' Seb'oob'. Chi ri'sil i Seb'oob' wilik i mayijinb'al ajwaal Chik'ooy, ayu' kuuk' taqe aj Pan Pooq, y je' wo' re' kuuk' taqe qas qachaaq' aj Pan Pooq, wilik wo' chi jenaj mayijinb'al nq'orarik reh Rancha, pan Almacén, wach Compento, wilik wo' pan Sansario. K'ih taqe mayijinb'al wilkeeb' ayu', nqil wo' hoq ar, ayu' pan Mohlom wilik i mayijinb'al reh i Ajaaw ma' Chak'naal, wilik i ye'aab' ar, wilik i Patal, wilik i Q'anxul Yuuq' nqaq'or, eh re' taqe mayijinb'al irichop riib' ruuk' i Chi' Ixiim, niqoh'oj ayu' wach yuuq' kuuk' taqe qas qachaaq' aj Achi', riq'ahchej wo' riib' maj je' re' riwii' i qayuq'ul aj Poqomchi', i ruq'ahchem riib' ruuk' aj Q'eqchi', Poqomchi' y Achi'. Ayu' wilik i Choloja', re' q'orik Choloja', re' yuuq' Choloja', re' wili wilik pan kiq'orb'al taqe aj Achi', ar mayijinb'al wo' hoq, b'anb'al wo' mayijinb'al, jenaj yuuq' k'ixkaab' wilik ar, chi wili richopom riib' ruuk' i loq' laj yuuq' k'ixkaab' reh Chi' Ixiim. Y je' rikab' nqaq'or aweh taq, re' wili ma' k'isiin ta loq'il noq wilik ru'um chi ayu' npahqaljik chu'nchel chajariik nkaaj qas qachaaq', je' rikab' taqe yuwa'jeel nkitoq'aa' chaloq i junkuy ka'kuy nkiq'or, ka'xuuk, oxuuk, ku k'ixkaab', ku chi ju' chaloq i b'eeh wili, wilik naq jank'anaa ayu' wuquub' chi rehtalil i kajtz'u'k yuuq', kajtz'u'k k'ixkaab', o re' cruz nqaq'or, wilik naq, yu'na ma'xta chik maj ru'um qas qachaaq' taqe k'achareel ayu' xkesaj loq ru'um chi kejaa' kipaat, kejaa' kihilinb'al, je' re' noq xkesaj loq. Re' taqe qas qachaaq' yu'na wilik wo' kib'ehik chi chikooq, nqil ayu' re' taqe ch'ahn wili, re' taqe k'ichee' wili, nkitz'uhumnej kiib' reh chi ayu' narikahnik kiti', ayu' narikahnik kik'axik, ayu' narikahnik kiti', ayu' narikahnik kiyuwa'jik. Re' q'oreel nkiq'or taqe qas qachaaq', wilkeeb' taqe qas qachaaq' nkahnik i ti'k'axik ayu', i ke'lik chupaam i ti'k'axik, inik'ik i yuwa'jik, inik'ik chu'nchel ha' wilik i re' ma' re' wilik pan kik'achariik. Je' re' noq ayu' tiq'e' taqe qas qachaaq' kik'ulik, xa ha' kichalik Chi' Chooh, kichalik Kob'aan, kichalik taqe pa riyuq'ul Polochic, wilik kichalik pa riyuq'ul i Franja Transversal ayu' cho Chisec, Fray, kik'ul loq ayu', kik'ul loq taqe aj Petén, kik'ulik loq chi najtil, y ayu' nk'ul kib'an kimayij. Je' re' taq was nuchaaq', ayu' nqil rib'ehel, ayu' nqil rikorkilal, nik' nimaal k'isinaal ha' wilik kimayij taqe qas qachaaq', re' wili mayijinb'al pa mayaab'. Nqil ayu' re' i wili re' cruz reh nimanik católico nq'orarik reh, y ayu', y je' wo' re' qas qachaaq', re' aj re' nkib'an kitiij ayu' pan patb'al tiij, nkib'an chaloq, nkiqop chaloq kuhtz'ub' ar, eh chi riij re' kiqajik ayu', nk'ul kikoj, nk'ul kitoq kiib' ayu'. Rehtalil ajik i wili, re' i k'ahchi' niq'orom taq aweh, re' wili tz'uhmb'al kiib' taqe qas qachaaq', re' wili nkitz'uhumnej wii' kiib', y ayu' nkikanaa' re' ti'k'axik wilik pan kiti'jolal. Nqil ayu' riij taqe ak'ach, riij kixlaan, riij waakax, y ayu' wilik wo' taqe rak'uun kixlaan o rimiloj kixlaan nqaq'or, wilik taqe poom kikojom ayu'. Rehtalil ajik chi re' qas qachaaq' wili k'ahchi' kib'anam i pahqanik chuwach loq' laj yuuq' k'ixkaab'. Re' pahqanik nkib'an taqe qas qachaaq' wili reh chi suq nakiwih'ik, reh chi nakik'ulum chi jariik nkaaj chupaam i kik'achariik. Re' wili k'ahchi' qaq'ahsam taq aweh was taq nuchaaq' pa rib'ihnaal i Loq' laj Ajaaw. Nqayeew taq rehtalil aweh ru'um chi re' wili loq' chupaam i qawii', chupaam i qaloq'il i hoj aj Poqomchi'. Re' wili nqayeew taq rehtalil aweh pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab' reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala, reh chi naqilom naqitz'iri riij aha' wilik taqe loq' laj yuuq' k'ixkaab' re' wilik riloq'il eh wilik rajawriik chupaam i kik'achariik taqe qakomonil qas qachaaq' aj Poqomchi'. Jenaj suqkiil k'uxliis taq aweh chaju'junaal, re' wili kiib' ixib' rib'iral xiyeew taq aweh Jaaw ma' Esteban Tuljor, aj k'amol b'eeh reh qamolaab' Poqomchi' reh Academia de Lenguas Mayas de Guatemala. Suqkiil k'uxliis aweh taq chaju'junaal.